গিরিগিথানি, আজি 21শে ফেব্রুয়ারি 2021 আন্তর্জাতিক ইমাঠারর দিবস এহানর কা মি মালেমায়নাত যত আছে আমার বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী সম্প্রদায় গিরিগিথানি হাব্বিরে হৃদয়ত্ত শুভেচ্ছা জানাউরি। বারো গিরিগিথানি, মুঙেদে আহের আমার 2021র সেন্সাসহানর মা আমার ইমাঠারহানরে আমি বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী বুলিয়া পরিচয় দিয়া নথিভুক্ত করানির কা বুলিয়া গিরিগিথানির হাব্বিরাং বারে বারে হেইচাহান থাইল। হুদ্দা বিষ্ণুপ্রিয়া নাগই বা হুদ্দা মণিপুরী নাগই, আমি বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী বুলিয়া পরিচয় দেনা এহান গিরিগিথানি হাব্বিরাং হেইচাহান। ইমাঠারহান পুঞ্চি পালক, জয় ইমা বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী। নমস্কার। নমস্কার। হাবিরে হমা আর বানা নুংশি। মোর নাঙহান মনিকা সিনহা, মি গুয়াহাটিত্ত মাতুরি। আজি 21 ফেব্রুয়ারি, আজিকার এরে দিন এহানাত মি হাবিরে আন্তঃরাষ্ট্রীয় ইমাঠারর দিবসর কা শুভেচ্ছা জানাউরি। আজিকার এরে দিন এহানাত মি হাবিরে হেইচা জানাউরি, আহো আমি হাবিয়ে মিলিয়া নিজরে নিজে বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরীগ হিসাবে পরিচয় দিয়া এরে আন্তঃরাষ্ট্রীয় ইমাঠারর দিবস এহান পালন করে দিক। এরপরে মি আরাক ইয়ারিহান মাতানি মনাসু যে 2021র সেন্সাসে মি মোর ঠারহান, মোর ভাষাহান, বারো মোর জাতহান বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরীগ হিসাবে পরিচয় দিয়া নিজর নাঙহান অন্তর্ভুক্ত করতৌ। আর মি হাবিরে হেইচা জানাউরি, হাবিও নিজর ভাষা, নিজর জাতহান, নিজর ইমার ঠারহান বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরীগ হিসাবে পরিচয় দিয়া 2021র সেন্সাসে নিজর নাঙহান অন্তর্ভুক্ত করে দিক। ধন্যবাদ। হাবিরাং হমা জানাউরি, আজি 21শে ফেব্রুয়ারি আন্তর্জাতিক মাতৃভাষা দিবস। আজি মি মোর ইমার ঠারর কা মি গর্বিত, মোর ইমার ঠার মোর পরিচয়, মোর ইমার ঠার মোর অহংকার। ইমার ঠার পুঞ্চি পালক। মোর নাঙ নন্দা সিনহা, মি বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরীগ। মোর ইমার ঠারহান বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী। মোর ঠারহানলো মি ডাঙর অসু, নালসু, পালসু। আজি আন্তর্জাতিক ইমার ঠার দিবসর দিনে বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী সমাজর হাব্বি মানুরে মোর তরফেত্ত শুভেচ্ছা। হাব্বিরে মোর হমা ভক্তি, জেঠা জেঠিরে মোর রিধিউপা বানা নুংশি, খোলাখুলি বিভিন্ন মোর বানা। আনতে গিরিগিথানি, আমি হাব্বি হারপাসি 21শে ফেব্রুয়ারি আমার বিশ্বর ইন্টারনেশনেল মাদার লেঙ্গুয়েজ, মাদার টাং ডে, আন্তর্জাতিক মাতৃভাষা দিবস বা আন্তর্জাতিক ইমার ঠার দিবস। এহান কিহান বুললেতে, ইমার ঠারহানলো আমি যে ইয়ারি, যে ওয়াহি আমি ফঙকরানি পারিয়ার, উসাদে অন্য ঠারলো, অন্য ভাষালো আমি হবাই ফঙকরে নারিয়ার। সো, মাতৃভাষা মাতৃদুগ্ধ সমান। আমার এ মাতৃভাষালো যেসাদে আমি ইয়ারি ফঙকরে পারিয়ার, আমি অন্য ভাষালো ফঙকরে নারিয়ার। ঠিক উসাদে এ মাতৃভাষাহান এতই যে ঠুম গিরিগিথানি। সো, হাব্বিরে মি হেইচা কাত করে মাতুরি, এ আমার মাতৃভাষাহানরে কোনোদিন না পাহুরবাং। মাতৃভাষার গজে নেই, ইমার ঠারর গজে নেই। বারো আরাক ইয়ারিহান গিরিগিথানি, হাব্বিরে মি হেইচা করিয়া মাতুরি, আহের সেন্সাসে, 2021 সনর সেন্সাসহানাত নিজর জাতহান বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী, নিজর ঠারহান, আমার ইমার ঠারহান বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী, নিজর ভাষাহান বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী মাতিয়া নি নথিভুক্ত করবাং, যাহাতে আমার সেন্সাস এহানাত বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরীর লোকগণনা জনসংখ্যা সঠিকভাবে লেহাত আনা, ওহান হাব্বিরাং মি হেইচা করিয়া মাতুরি। সো, গিরিগিথানি, মি এপেই লম করলু মোর বক্তব্যহান। জয় মা বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী, জয় মা বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী। নমস্কার হাব্বিরে, মি দেবস্মিতা সিনহা। আহের 2021 সনর সেন্সাসহানাত মি দেবস্মিতা সিনহা, মোর জাতহান বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী, মোর ঠারহান বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী, বারো মোর ইমার ঠারহান বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী বুলিয়া নাঙহান নথিভুক্ত করিবি। হাব্বিরাং হেইচা থার যে হাব্বিয়ে জাতহান, ঠারহান, বারো ইমার ঠারহান বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী বুলিয়া নাঙহান নথিভুক্ত করে দিবাং। Thank you so much.